Oh my God. Good night, bye. Mapung takam ako sílok anu video sopé kumríksudung. Odokké so ngolu motor lopé gíyé. Ngolu supak bulu ngabla gídobong, kum tokala supak ngo saibong. Bolok. ফটো লগে লগে দি দে। Ya, supak sé magbo, supak TET mastoré aipé. Supak magbo driver. Oh, driver. Hi, to. Hi. Ngolu kolopé gíyén? Ngolu supak NHPC gí, éko démla pun tangkapé gí, Arunachal tungai দেই। Ya. So actually bulukké supak গৰম বন্ধ। গৰম বন্ধ so bulu ekdom kanggo surong. Sokké mane ampé dumíla ima, isé ampé gugungo sumílo ভাল লাগে আৰু। Supak ngolukké dugla gílérakbong. Odokké scheme pé aipé video rong kala dugi lagdak. Top model, top model. So, এনেকুৱা ভাল লাগে, supak ngolu so gídu. AC আছে, so মজা হ'ব। আজিৰ ভিডিঅ'। আজি একদম এনজয় কৰিম। Odokké édé মাজুলী সংযোগী dolong mopunei tobong. Aru besi kamabong. 50% কাম আগবাঢ়িল। To finally supak ngolu Jengrai dukkudubong, dukkula odokké sangko tírasuyé. নতুন top model Baleno মানে গাড়ী। Odokké ai sapore he CCC dungka gari sé. Odokké sé gari sémsin nolum léngkanné bidung, Baleno top model gari, aipé mojaraka. Sangko tírasupéi, odokké ৰাতিপুৱা আহিলো, odokké hotel so, হোটেললৈ আহিলো। Odokké sangko tírasunam légang sopé gíadung. কৰ্মচাৰী, চৰকাৰী কৰ্মচাৰী, TET master ngom sé bulu. Jak chong kangkinsupé la pamín. Ngok amin Modon Pegu émdak. Modon Pegu. No school midu? Ngo Luitporia Janajati High School dira. Édé magbo bí. Modon Devi émdak lé émdak, ngosin high school lo gídak, ngok Malapindha Tribal High School émdak. Rakkal. Ngok Majid Guli. Bordowa ME School. Bordowa ME School, sokké magbo. Ngok Rikesh Doley émto. Ngo mane Balisapori Sankardev ME School dira. Sokké sate rase. Na, na, jago. Kanggo sukap gídu pon aro. এতিয়া odokké so sangém tíyébo. Sangém tírasutobo, tírasugéla kimo mote bo gíyé. Ipale TET masteré, aru kormosari innong, aru ko bulu gogom nang gídung, odok, aidak বাৰু ভাল লাগিছে। Odokké sé বৰষুণ নপৰাৰ কাৰণে amdém sin lélama peillong, karon amdé ledi diné. Odok বহুত প্ৰব্লেম হৈছে, sé amdé lené kuli odokpé. Odokké sé bojérungko bagan toliyé. Aru sémsin dekhuai bidung, কিমান ভাল লাগিছে। So guys, odok Sir Modonké kaiké ukum sopé gípuru, odok sa:ja ko dorasupodo. Odok ukum sém boriyapé mota, odok nolum léngkanné bidung guys. So mane sirké kaiyém na odok jirai poru. Kita ngolum matsem birasupo. Odok tírasugéla যাম। Odok sé bahir sé moja ko léngkanné bidung, sé isé Mising dolungong émda. Odok jaga sé aipé dungkandai. Aru nolum sém léngkanné bidung. Odok sé ukum ara sopé ngolu gíyanggéla tedla dudung. Odok Sir Modonké kaiyé supak ngolum sangém kírbila dung, karon bík mane nédé mane professoré. Odok bunduk luggéla supak idung. Buluk ipale édé rasa taniyé kamang, om makong komda. Odok sé ngolu supak sangém bitagung, atau kopakong ngolumsin bidung. Odok sangém tírasugéla ako ngolu busi যাম। Odok sé kale photo video. Odok lé atau sirké kaiyé Gogamukh dung, odok Gogamukh dunamdé kama. Okay. 25 bosor di. 25 bosor হয়। Contractor bí বহুত বছৰ ধৰি মানে édé kam dunai. বৰ্তমান ইয়াতে আছে, supak bík okum sé supak ngolu jirai lu. Ke sé baba bí supak ngolum jagam kabayé mane NHPC lo kapé kapé bí kanamé. So guys, Binod Pegu émta, kamindang mo tattoma. Ngolu édokké gílen gékula supak ngolu main jaga lopé gíbo. Supak gílen amno pung bek kangkanopé motak jaga sé, place side. এতিয়া ngolu gídakbo. NHPC পাই গৈছে আৰু ngolu supak. Odokké so dolong kayuk sopé gíyala মৰমৰ Zubeen nama kang abek so laipe ma porung. Kangkanopé artist la mota, Akak Subormon. So guys, odokké sé poka dolo sé sirké kaiyé moka. Odokké bí so NHPC dunamé bojérungko ikabon dik gaiga agérém gerda. Odokké ভিউ কেনেকুৱা লাগিছে কমেণ্ট বক্সত জনাই দিব আৰু kolok ko jiri আছে, kangkanopé bíddanna dung. Odokké bolok pura sopor bul gumolo haida. Odokké ngolu írsupé émna idung, odok ipale goromnasin doldung pura. O, goromna dolla, so írsuyé. Odok azzauke এনজয় কৰিম ন। কেনেকুৱা হিৰকগিলা? মজা লাগিছে, একদম পূৰা ফূৰ্তি আজি, এনেকুৱা ভাল লাগিছে। গৰম দিন যে চাম্পা গলাং, আপুনি এনজয় কৰক। এনজয় কৰিব লাগে। এই Tura dura goso mane, sidak dokolo enjoy কৰিব। Sémpé ডাঙৰ কথা নহয়। জীৱনটো এনজয় কৰিব লাগে, তেতিয়া ভাল। Eya, supag ngolu gítela gíl gídung sa, kangkítoka jiri asi asilo. Si emong odokké বহুত দিনৰ মূৰত अच्छा है ना। ओ माय गॉड। कितना है भाई। Hey. Eya sa. Katong, ngolu tula dol dung. মজা, মজা। Oh my God. Oh my God! অ', মজা! হেই, মজা! So guys, asi sé kangkané polokko, kapé kangkané pé billen na duri, kapé molere. কিমান ভাল লাগে, এই। কেনেকুৱা লাগিছে? বহুত ভাল লাগিছে, জীৱনত এনেকুৱা এনজয়মেণ্ট লাগে দেই। Ngolu appíngé supag. Kapé appíngé sémpé duta la dolo. কৰিব লাগে, ধুনীয়াকে টাইমবিলাক পাছ কৰিব লাগে। যেনেকে supag kangkítoka kapé supag ursul do. So guys, odokké Majuli Phomoang lokké gídung, ajjajang kokangém sémpé gíbotak, posso mapé ursubol dol dung. Odokké bulum sin ajjako, okolokké gídung na taddung na, odokké. Ngolu ursu gela supag gísa dungku. Aiyé pé ursuto, odokké ursu gela supag, odokké gísangam dungku. Oke, কেনেকুৱা লাগিলে কমেণ্ট বক্সত জনাই দিব। Sém ngolu supag gétokubong galug, galug gém gétokubong. Odokké বহুত ভাল লাগিলে, so ursuto, বহুত এনজয় কৰিলো। মানুহ বহুত আহিছে। Taniyé déko gídung kangkítok asé. Bojérungko gídungko koyo বেছি kamangai. Kangkítok anong. Anong. Odokké bitko asi kapsor do bitko asi do. Bitko mora. Iyara. Nolu okolokkén? Pasani kén. Gogamukh pori rakbo nei. Ngolu mohori sugena. Bale. Atke dukung. So pé kangkapé gíduné ngolu. এতিয়া ngolu gídak Gogamukh NHPC, olopé gíbuma da, olopé duktula gíl gídung. Apu dan nebo বেছি kama sokké, ngolu duksa langai gíl gídung. Tira ílíng okai. Machinery বস্তু ílíng. Cement. Finally ngolu supag NHPC dam sopé gípídubong. Gípíla ভিউ চা কেনেকুৱা মজা লাগিছে। Magbo, কেনেকুৱা লাগিছে ন? হাৱা আহিছে পুৰা। Oh my God, kapé asi billen na gídubon. অ' মাই গড। কেনেকুৱা মজা ন? ছাৰ লোক টকা। জীৱনত মানে এনেকুৱা হেৰি দেখা নাই ন, নহ'লে বা। দেখা নাই। সঁচাকে দেই, edin supag ngoluké DNL supag olopé ngoluk মানে নামনি olopé billen dakung sé. Subansiri olopé asi, Subansiri olopé sé billen nu. বহুত ভাল লাগিছে ন, magbo? ভাল লাগিছে। সঁচাকে, একদম বহুত ঠাণ্ডা, ঠাণ্ডা পৰিৱেশ। ইমানেই ঠাণ্ডা লাগিছে মানে, এনেকে ঠাণ্ডা হৈছে ইয়াত। ইমান গৰম দিনতো ইমান ঠাণ্ডা লাগিছে। 36 কৰিলো, 37। অ, ইয়াত ইমান ঠাণ্ডা লাগিছে। ঠাণ্ডা, বহুত ঠাণ্ডা। ইয়াৰ ৱেদাৰ ৰিপৰ্টটো কিমান হৈ আছে? মানে ভাৰত চৰকাৰে প্ৰজেক্ট কৰিছে যে 2000 মেগাৱাট বিদ্যুৎ পাৱাৰ ইয়াত প্ৰডাক্ট হ'ব। ইয়াৰ পৰা ngoluk ভাৰতবৰ্ষ, ngoluk অসমৰ লগতে ভাৰতবৰ্ষৰ বহুত ngoluké বেনিফিট হ'ব। Odokké nolu katok sémpé, sé project sém na ngolu silo kangkap gíduné. আৰু idé project sé noluk কাৰণে বা ngoluk কাৰণে কি বেনিফিট হ'ব, কি হ'ব, nolu comment section to nolu কেতিয়াও noluk মতামত dém, comment dém nolu জনাই mapé কেতিয়াও nolu mitpansul duyok. Édé appíng kídídém যাতে next video kídídém ngolu যাতে modify ladok. ছ', ছাৰ ভাইসকল ভিতৰত supag ngolu। মজা, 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 মজা। চাউলধোৱা হৈ ngolu মানে গোগামুখ পাই যামগৈ। এয়া, বাই বাই NHPC। Ngolu sopé gídungkung, éré মানে খুঁটা kamapé দলং moko moték. Kangkítoka, খুঁটা kamang odokké sé. Sém sin kanggela ngolu ako next gíyekung. Odokké sé kapé ngomna dun NHPC lokké sémpé billen na. Ngomna na dul dung asi dé kabbi billa dul dubon. Odokké kolopé songe mang bar na sopé gípídung. Bamboo Shoot. So dokapé gídungkun tolokké Gogamukh tokképé dukkula. So odokké Bamboo Shoot sopé gíyadung, apin kénong kabong, odokké dokapé gídung, hotel sé আহল বহল dan idé, odokké style lopé sé hondunam pina selfie point asé dé. So guys, Bamboo Shoot hotel sé selfie point opé kangkané patta food, এইটো ফুড বুলি লিখা আছে, খাপৰ style mota. So, supag ngolu apin doyebong, mantap pon mas kami tetta la suka suka olom beta bong, কি কি আছে চা। Odokké so finally ngolu doyebong, odokké local গাহৰি মাংস ngo dodung. So guys, odokké apin dotobong. Hotel so aiyé dotobo dopora gai. Odokké dogela. So guys, odokké apin sapin dotobong, odokké dogela poisa bidubong, odokké asilo jula mata ongo sé kangkané. Asilo. Odokké sé malik dé konéng, odokké Nepali konéng, ayoré eka apoda. Odokké nolu manja ka sém langkan next video na. Olo so Bamboo Shoot মানে so hotel so gíyanggela. Odokké ngolu apin ém dorasugela, odokké ngolu gílendungkubong. Odokké sé video sé segobong. Odokké video dé aidé kama imang gom like, comment, share bilangka. Odokké ngok Tayung Ao channel sém sin subscribe bilangka. Bye bye, odokké silo video dé iddobong. Bye bye. Bye bye.